สังเกตสันดานของคนพาลบ่ได้สังเกตยากดอก แม่นสิเว้าเรื่องดีปานใดก็ตาม แม่นมีประโยชน์ต่อตัวมันเองก็ซ่าง คนพาลเด้อ มันสิไปหายกอ้างเหตุผลต่างๆ ที่แนวบ่ดีมาหักล้างให้เบิด นี่คือคนพาล อย่าคบ เข้าใจว่า เรียกว่าคนพาล แค่หลักการและความเห็นซื่อๆนี่ มันก็สิไปหายกอ้างแนวบ่ดีเข้ามา เพื่อจะให้คนอื่นเชื่อมัน เข้าใจว่าล่ะ นี่เรียกว่าคนพาล เป็นจั่งซั้น บ่ต้องกล่าวถึงการกระทำในความเห็นแก่ตัว พวกทั้งหลายเหล่านี้ แค่การแสดงความเห็นซื่อๆ หรือเฮาอาจสิยกย่องบุคคลผู้ใดผู้หนึ่ง ซึ่งเขาเป็นคนดี มันสิหาแนวมาดีเข้ามาหักล้างทันทีเด้ นี่แหละสันดานหมา จักว่า สันดานหมาพาล บ่ว่าคนล่ะ เป็นจั่งซั้น เพิ่นก็กล่าวไว้เนี่ย พวกร่างมนุษย์ นั่นล่ะ เรียกว่ามนุสสเปโต ได้ร่างมนุษย์ แต่ว่าใจเปรต ใจขี้ลัก ใจขี้โลภ มนุสสเดรัจฉาโน เนี่ย แบบนี้มนุสสเดรัจฉาโน เพราะว่าไผสิเว้าเรื่องดีปานใดก็ซ่าง คนที่หากินโดยนิสัยสันดานหมา สันดานเดรัจฉานนั่นน่ะ สิเอาแนวนั้นแนวนี้มาหักล้างเด้ หักล้าง ตัวมันเองบ่ได้มีหยังเด้ มันสิไปหาจื่อจดจำเอาเฉพาะแนวบ่ดีนะ ของผู้อื่นเด้ โตของมันเองนั่นน่ะ เลวร้ายมันบ่กล้าเว้าออกดอก มันเป็นจั่งซั้น อันใดจั่งว่า อเสวนาจะพาลานัง อเสวนาคือว่าอย่าคบค้าสมาคม อย่าคบเสพ อย่าคุยนำกับคนพาล นี่แหละลักษณะสันดานของคนพาล บ่ต่างจากหมาเด้ หมาบ่ได้รู้เด้ว่าคนดีหรือคนเลว เห่าเบิด บ่ได้ฮู้เด้อ มันบ่ได้ฮู้จักหยัง นั่นแหละ เรียกว่าสันดานหมา เป็นจั่งซั้น คนพาล พุทธเจ้าบ่ให้คบ บ่ให้เสพ แม้แต่เพียงนิดหนึ่งน้อยหนึ่งก็มีผลร้ายต่อเฮาเด้ ให้ออกมาทันทีโลดเด้อ อย่าไปสะออนแม่มันนะ อันภาษาคนอย่าไปเกรงใจนะ เหยียบปากแม่มันไปโลด เข้าใจบ่ล่ะ บ่ได้เกี่ยวกับเฒ่าหัวหงอก พวกหัวหงอกข้างหลังมันเป็นตาไห้ มันตายเร็วๆแน่ มันถึงบ่ได้บาปเพิ่ม เป็นจั่งซั้นเด้อ ทั้งเฒ่าหลาย ทั้งตัณหาหลาย ทั้งมานะทิฏฐิแรงกล้า เลยขันน็อตเป็นเนื้อหนึ่งเดียวกันหมดแล้ว ถ้าเป็นไม้เป็นก้อนหินก็เลย แต่ว่าน็อตมันยังพอสิพอหาแนวมาขันออกได้อยู่ เป็นจั่งซั้น พวกเฮาเลือกคบ ให้เทียบเบิ่งสันดานคือเทวทัตโลด นั่นแหละคนพาล เห็นบ่ นั่นแหละสันดานเดียวกันกับเทวทัตเด้ พุทธเจ้านี่ให้โอกาสแล้วให้โอกาสอีก แต่สิรวมในโอกาสที่พุทธเจ้าให้นั้น 16 ครั้ง มันบ่แม่นธรรมดาเด้ โอกาสเป็น 16 ครั้งเด้ บ่แม่นแค่เทื่อหนึ่งสองเทื่อเด้ สอนแนวดีปานใดก็ซ่าง แต่ว่าผู้ที่พยายามทำลาย ทำลายอย่างเดียว หาเหตุผลต่างๆ มายกอ้าง เห็นบ่ เห็นบ่ว่าซั่น พากันศึกษาหยังบุ เนาะ เป็นจั่งซั้นล่ะ หาแต่วิธีที่ฆ่า สิทำลายเพิ่น สุดท้ายมันลงมาหาเจ้าของเบิด เพราะคนทั้งหลายเหล่านี้สิคิดความดีบ่ออก สิคิดแนวสิสร้างสรรค์เพื่อเป็นประโยชน์ของตน คิดบ่ออกเด้ สิคิดแต่สิทำลายผู้อื่นเท่านั้น และก็เข้าใจว่าเป็นประโยชน์ของตนเด้อ คิดแต่ทำลายผู้อื่นอย่างเดียว สมมุติว่าผู้นี้ดี เฮายกย่องว่าผู้นี้ดี จั่งซั้นจั่งซี้ พุ้น มันสิไปเอาตัวอย่างอื่นๆ แม้นว่าโตมันบ่เห็นเองก็ซ่าง ได้ยินได้ฟังจากปากผู้อื่น หรือได้เบิ่งนำโทรศัพท์โทรทัศน์นะก็ซ่าง คนซาลือมาก็ซ่าง มันสิยกเหตุผลมาอ้าง แล้วก็ใส่ความเห็นของตัวมันเองขึ้น หลายกว่าเก่าอีก บ่ธรรมดา นั่นล่ะลักษณะนิสัยคนพาล อย่างนี้โลด อย่าไปสะออนมันนะ จั่งซั้น แล้วเบิ่งเทวทัตโลด สุดท้ายมันเป็นจั่งใดล่ะ แสนพระพุทธเจ้าเด้ สิว่ามันสิได้ขึ้นมาเป็นคนเนาะ บ่อยู่ปานนั้นเด้เนาะ เพียงซั่นล่ะ